Thank you, Chairperson. Jinde wangchim pabo, teman lekan bumeinok, niyomba, Deacon Board, Women, Youth Department, yakpalan, staff, anyo rom jim dabo, rom jin lekan, Christian moilan. Moilan de nap mai, anyo Merry Christmas salam. Awang ne ja pa to i shop ki, tau man i le i tau i shop ya. Bumeinok lan to request. Jing bai lam ne kai bai ma. Mai wang wang kai ya program ne mun kan lak ne mo ma. Shau tan de. Program print ne man meng de. Information pha kayo je to jing bai lam ne to chai tam de. Wangke wangke, mongmei ngau Christmas hai New Year ma, tau um yang teman lekan, kata teman ngau chai ma, teman ba ngau ba tau ngau kan, apoi mijat mili, mi in balam teman lekan, iman hangke lai ya bai, iman hangke tai ya bai, tau cheng chai ngau kan. Tau bai moilan, mongmei ngau si iya mo tan, koi mongmei bo ngau lo, teman iwang mongmei bo ngau kan, moilan lan na chai ke. Tenang koi ma me training ja me lekan ngok tai bo. Sap alang lan, officers alang lan, teman jam short wow ngok wan lekan topic ngai ya. Tau ADC alang ja le, i menu menu. Lekan experience, lekan posting ngok, hang ngok ai, se tau, itu ADC ba tong, in exact words tau, Naginimora is the last cowboy town in Nagaland. The wild, wild west. Si i ngau ba i, hagi ba tau tai ko, teman lekan no. Ya, cowboy town je ma. Ang pe ko i ko lo so de America. Nau me lang kol bong, so jang e lak, we yang e kak so bong se kieng, mo ko town ja, teman film me phone me ngi hong. Cowboy town ho teman lekan no, sau sau na hati. Jam le nu sak te, kak sui, jam le ngai, mo ko nyui ja, ne e bak mat mo cowboy town ne lek tu dia cowboy town hati tai mo sing. Apa cowboy teman ngau tai ya bai. Iya, last cowboy town in Nagaland, iya lek ko. Lekan ma, sokari bang lam lam yo. Iya, tau i bai lawless no. Teman public la no, sokari. Tui ngai bui teman me yang interest o ka. Me yang participate no, ameng no. Hagi bu nyoi cha ya, mung ji e ya. Senior officer cha kai Nagaland ma sau da town a halan, lan ja du mok ja koi, lekan cha to yang, Nagaland ma, e ya ngau. E ya ngau an de yo, lekan ma lau ni mok tai bu. ADC cha, jam e de cha ni ye bu. Ai, e ya teman area si, teman area kata lana. Expression no, teman jing, teman kata be ngau, teman kata be ngau, aman ja. Iya ngau, iya be. Ano iya example ja. Teman area kata lana coconut, teman ngau kan iya. Narial. Teman area kata lana narial di kuda. Surface ma, art ma teman na. Jam lui lanta no, jam lui kara, rough and tough. Hau banda teman ak ngau, hau bui teman be sien ne. Simba ne, hau bui teman kata lan meng ne tai ya be. Teman na bong jam ba nge, kai kai je mo nang yu. Hau bui teman na first impression. Kata be ngau, kata be pon ya bu ye man. Si i da ngau be ADC cha. Tau i ngau tau tai tai jang. Tau conclusion te pai o kua teman ma jam lui simple kata. Teman ma meng a hango anang di de. Kata ahin be cha i me hau an de. Teman di impression no. Cha im hau an de teman. Iman de ngau bu aman bu tau di ne mi ye teman de. Teman nyui ya mai yang ye mai bu nyui ne tai yang ai no he tau he tai ngo ke. Teman lekan na. Hai le nyui cha ya. Hai le ne aji ma sokari sau san ne. Aji ma mi cha mi di. Kata hit na bai lak nyui. Hake pai wan de teman de first impression mo teman iman de hake. Jamloi raf mano, jamloi lanta he. Lagi hau wang ma, teman de jam ha wo, teman de sipse ha wo, mi nyong lei, tai lak jia no, mi nyong lei, tai nang, tai lak. Tau ke teman no, tau ke rupa teman no, kata de wa, kam ne meng no, mana, kata de nam no, mana. Sawan bu mobile chin ma diplomacy. Diplomacy no mobile me no. Sawan bu katok na connectivity. Tau ma tem tem ma temano. Achui bane meng ya me. Kata de yok to mana. Tepa kata lan ji temano. Yui de mai lak chin na juo. Hai hai sing hau mana. Lo sa boxing de pai wa achin seven posting aja six district mo de pai wa. Mi nyoi mo ko ma hak pa ja chu di ya tai wa ni pli ni nga. Ngoi ban tu nung phone de meng. Lo wa ngoi ba lan public leader lan sa ha meng ni ji. Public nu ha noi. Acha sir kinika ase. Bimar hoise. Or manu kunuba hospital te ase naki, kile iman, kile station te nai jano. Ni ye hagi nang yam yam namo. Temano hagi ngau ma wow ko temano station mo mo kuno meng. Anyo tui tui leng ha ke wo office fund, government fund anang tui yoi pocket mo ngai hagi tui leng pa yang ni yoi ma. To public participation no. Teman public la ni ko. Teman no wow ke government service la no, service la no. To ke to teman de yu ko. Teman na phai le town ja ke teman na jasin jasin hak yong, jasin jasin ok sang tai ya ko. As a community, a khung me, a che kama sokari le, sokari din support, sokari din cooperation anang kama, teman saha, jasin jasin hak yong, jasin jasin teman ok sang kaya, teman town, teman society ya. Chalun ba wan na kumu se tawa, kita inang kita kai. Teman no. Teman yung mo wang mo. Lai yang mo ha se tawa, tawa sai tam bai. Mong mai ngau, ti bu kai ma tawa, mong mai bu ta. Ti ba ko yong lin de ge bu. Sa teman, kong pe ngau wok sau de teman de, ting sau, tai ye kama, jam le nu sak ke, kak sau yo jam le ngai, ngo ko jong lam ya san ne. Teman, le kan KU, ani yo construction committee hai ya. To committee kung le ha ke lam leng dam de, jam le mong mai bai. Min yong pa bai, ani yo le kan ma dun lak ma ho nam. Hong ni o le kan le yong pai ba ma. Jam lui mem mo bu 200, 300 lam stretch to lung bu mui lan ye hok ye hok no. Sao lung lak ma ko lak le ka na jam lui mui man bu revenue ngin no pai bu town ja no na. To ke teman mui ba lan NGO lan KU bu yang e bu mai nok line bu tia mui lan e. An yo initiative ya kai. Lung lak ka ma lung de ke mui lan ye hok na bu no lung lak ka no ma mo. To ke. Teman public leader lan teman new tahu initiative. Ya yang new lenggai, new teman public lan tu request ya. Teman yo, umai nok cia NGO line mi cia, ai kui balan de lenggalak ma, ngau galak ma de teman kita ini. Iman de lenggalak se, jadi an sip pata an teman public lano responsible citizen chane teman ho participate ne meng ha, teman ho support ne meng ha. Ai issue bu nyoi ma issue so mau pe. No mai leng bu issue bu nyoi ma, mai nang ge. Thank you. No. Tau ka ra de to men yong pa bu tau ngau ke. No yewang yu pui bu kan mo pui tau mo teman public bu involve ne meng ge ke. Tau, tanap mong mai wei, halan ngau tam wei. Kai palan de, sai ka bang mai mai ji. Once again, a very Merry Christmas and thank you.